آمادی؟ بیا اینجی بیش چای بخور. تو چیز که آمادی؟ 24 ساعت فیلم های هندی از تو چالانه دیگه. مره یخ کشت، روز برف باد بود که توبه. منه کنترل ره بدی تا ما اخبار سیل کنیم. بل تا مه فیلم خلیل ابراهیم سیل کنم. ایران چی رقم شد ایران؟ اخبار ده شبکه چند بود؟ ده شبکه 9 بود که 6 بود، خبر ندارم دیگه. امو انترنشنال ره سیل کنم خوب ده نظر مه. آری، افغانستان سیل. خوب راست مه. ای روی تلویزیون چیکه صافی نمی‌زنی؟ او چیزالو نه. ایمه بس، باز صافی زدم، بیگر چای بخور. امو چای خالی؟ بد بلا بیرو قنجیغ شی. سکل مخری بیرو. تا بیگاه بور قد آغیل را جارو کو، رای موتر جارو کو، رای منبر جارو کو. بیا این چیزا کم منه بیرو که ما بخورم گرم بایم. امی چای خالی، ای هم یخ نیه یخ. نه ره، تازه مال پیشتر چای کدوم، خانه خاطر یخه. ما که اینه نه. ای اخبار چیکه است؟ ای اخبار نموگه. ها؟ ما چی کار کنم که تو بیگاره گفت نه دیگه، پیدا کو خوب اخبار بوگه که ما خوشیم بایه، هیچ چی به درد می‌خوره اخبار بوگه. او ده مجید که بورم مرتکا سوال موگه تو ده خانه تلویزیون ده اخبار چیز خیل گفت، ما چیز بوگیم مره؟ بلده چیز خوب بیلو که ما چیز. فیلم هندی ره شروع کد دیگه. دی خو بچه، او اخبار صحیح نموگه، یا خو فیلم. بلکه ما بورم ده مجید، یک دو دانه راست که ده تلویزیون موگه، یک دو دانه دروغ دیگه ما قنجیغ شی بوگیم که مردم خوب باور کنه، خوب بوگه ای خوب اخبار گوش مونه، خوب مردم ما تعریف کنه. نه، تو اخبار بیلو، دو دانه شی ما گوش کنیم، سه دیگه شی دروغ موگیم خود تو زواب. ایران را بیلم بلده تو؟ ایران بیل تو، ایران چیکار شد؟ حمله کد نکد؟ تو بیل تو. بیل ما میره. امزو فیلم های هندی تو تیر نمیشی. اونا خراب، زوزاد ره خراب کده. 24 ساعت کنترل دست زوزادا، تو هم خوب کم جور کده. باش، تو چند ماه شده خبر ندارم. ما بورم چیز کنم، وضو بیگرم، نماز کنم. تو اخبار هم پیدا کو، دیگه چیز کو. دیگه تو که، ما دیگه نی، اخبار سیل مه. اخبار بیلو که ما مورم وضو میگرم. هوش کو که چیز نیلی، ازو بلا فیلم هندی نیلی، کافرا ره سیل نکو دیگه. خو تو برو دیگه نماز کونو که نماز قضا شده. نه، اخبار باشه، امو چی امزو بد بلا هم بیرو، قند منه، بادام میده کدیم لازم، بادام هم بیرو که ما تمام درد نه توک توک شدم که چیز برف جارو، ما چیزا. بادام قسم میده کدم، چاشت ره خودم خوردم. باش ما بورم. بیشتر مره پخش کنم که باید صدای شی بیشنوم. سیگار می‌کشه. یخ کشت، یخ کشت. یخ کشت. ای کرتی از مه ره تو. ای چیز خیلا؟ او از مردم، ای بیلو ره ای. از مردم نی، ما جیب کرتی از تو بر کدوم. او خدا خبر کی ده جیب از ما ایشته، ما نه ایشتم. هیچ چی نیرو خیر، ما چای نمیخورم امروز. روز تمام ما موگیم ای پیسه تمام شده کجا موشه؟ خو شی که تو تمام شی ده سیگار ده نسوار میزنی. بوته خاشه بلده تندور آورده، یا ما بورم بیرم؟ نه، ده قصه شی نشو، تو هر کار هسته ماره بوگی، ما مونم، ده قصه شی نشو. بوته خاشه آورده. آورده، او ما رای چاه ره بورم خوب پراخ جور کنم. تو ده غم رای چاه نشی، ای است که، ای است که؟ ای نوشته میلانو، یعنی بلده مردمه ای. ای به درد نمیخوره. میلانو بلده مردم نیه، او سیگاره. سیگار ما نمیکشم. ما بورم چیز کنم، راه ما ره جارو کنم که چیز تو خطا نشنی. تو بیشی، تو بیشی، ده غم نشو، ما آوردم به کار سامو. بوته بیرم بلده تو صبح، دیگه صبح بورم دیگه گفته خوب قدر بوته خاشه کنم بلده تو، ده منه کادو بیلم که خوب چیز شنه. بوته آوردم بیخی. و بعد بلده یک هفته نیخ بسته کدم، آفتن تازه را بسته کدم. باش، نلغه وینه، بورم امو ره دک بدیم. نه، ده غم نلغه نشو. سیگار از کیه سیگار؟ تو چیکه سیگار میکشی؟ نی، نی، ما سیگار نمیکشم. نی، کرتی از ما کسی، ده او توپ‌بازی که رفتم، مه خدا خبر کی ده جیب شی ایشته که مه یک جنگ بوشنه ده خانه زاگ. نه، ما خوب آدم پاک پاکیزه انت، هیچ عمل ممل ندارم، ما خوب آدمیم، ما سیگار نمیکشم. بوی شی میدادی، سیگار بوی میدادی، ما ملبا ده ای توپ‌بازی ده گرد گشته سیگار بوی شده. خو شی که خود تو سیگار میزنی. ما کسی سیگار میکشه، دود بله از ما پف نه، ما خو سیگار بوی بدیم. خود خبر داری که مردم ها کس ده صدد از ای که فساد پر شنه ده خانه مردم. ما بورم رای چاه جارو بیش، بیشی. ده کجا؟ او سیگار از تویه، تو. این بیرون. نه، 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 بیشی، بیشی. تو بوگی سیگار چیکه می‌کشی؟ بلده چیز خلاص دی. نمی‌کشم سیگار، این ما نمی‌کشم. نه، امی لامذهب را نمی‌کشم، مره امی سیگار. او ما نمی‌کشم، او ده شوشای از ما ضرر دره. خود دیده که ما نه سلفه نم، امزو انجیر منجیر موخورم که سلفه مه خلاص نه. تو هم که ما سیگار می‌کشم. ما هم گیم تو هرچی انجیر قدی چیز جوش میدیم بلده از تو، چیکه چای شیو کنم بلده تو، چای شیو کنم بلده تو. نه، پلیز ما پوره بیلو. تو سلفه از تو خوب نموشه. تو خو شی که سیگار می‌کشی. ایمشو ما دک کنم؟ نه، اونجی موگه داکترا که شوشای از تو خراب شده، ایله گرمنده شوش تو خراب مونه. چیزا ما شیرینی بیلم به پیش تو. موگه مینو، مینو بخور. او نلغه بودو، سک نلغه چیکه وینه؟ یا ما بورم امو دک بدیم. بیگر، امیا ره تو بخور. بیگر. یا دیگه، تو دیگه دست سیاه و سفید. این دفعه تو سیگار ما ده جیب تو هوش کنم یا اونجا هوش کنم که قد مردم که واک سیگار می‌کشه میگردی، دیگه پای خو ده خانه نمیلی. امی تا ای آبول بده چه، زاوزاد از تو یاد می‌گیره، نه؟ ما بورم ده مجید بورم، تو ده قصه شی نه. امو فیلم هندی خو بیلو، ما کدام شبکه بود که ما بیلوم فیلم هندی تو ره؟ امو 127 بود چند بود، اونو ره بیلو، فیلم هندی بیلو. آری، خیلی فیلم خوش دری سیل کو، ده قصه شی نشو، ما تلویزیون سیل نم دیگه. ما بورم یک لحظه ده مجید بورم. ده مجید کجا موری تو؟ والله چیزه، امو سیگار هم ببرم پرتاو کنم، ده برو پرتاو کنم برو. این دفعه تو ما سیگار ده دست تو هوش کنم. ما رفتم دیگه. خدا از تو دیده، از ما نده. فیلم هندی خو سیل کو، خو؟ ما ای سیگار موبرم ده منه تندور پرتاو کنم. نه، اوره منه، ما خودم پرتاو کنم، منه. امی ره چیز کو تو؟ بید ما پرتاو کنم. ما پرتاو کنم، خیر. نه، نه، منه بید ما پرتاو کنم. ما پرتاو کنم. تو ره موگم منه. تو خوب چیز کنم. خیره. چای سرخه، یا بورم بلده چای. ما رفتم دیگه.